اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام۔ اے زندٕ تھاون والے رۄب، نہ چھُ مےٚ مول زندٕ تھاون وول، نہ چھم موج زندٕ تھاون واجِنۍ، نہ چھُم امام، نہ چھُم درویش، نہ چھُم کانٛہہ تہِ یار زندٕ تھاون وول، نہ پیٖر فقیٖر۔ زندگی چھُکھ ژٕے دِنہٕ وول، زندگی ہٕنٛدۍ لحظات چھِ ژےٚ کٔرۍمٕتۍ مقرر۔ خبر 60 ؤری آسہِ نا، 50 ؤری آسہِ نا، 20 ؤری آسہِ نا، 30 ؤری آسہِ نا، مگر یوٚتام زندٕ تھایکھ، اللهم من أحييته منا، یِم یِم ژور صف، پانٛژھ صف، ٲٹھ صف، 10 صف جنازٕ پرنس منٛز یِم اسہِ منٛز زندٕ تھایکھ، ییٖتِس کالس زندٕ تھایکھ، تیٖتِس کالس تھٲوزِ زندٕ على الإسلام۔ کتھ پٮ۪ٹھ تھٲوزِ زندٕ؟ اسلامس پٮ۪ٹھ۔ ومن توفيته منا، اسہِ چھُ یہِ تہِ ایمان، از چھِ أسۍ پران بُزرگس، ماجہِ، کورِ، ہمشیرس جنازٕ، اکہِ دۄہ پرن مےٚ تہِ جنازٕ، پرن نا؟ مگر ییٚلہِ أسۍ مرو، أسۍ کتھ حالتس منٛز گٔژھۍ مرٕنۍ؟ یہِ چھِ جنازس منٛز أسۍ منٛگان۔ اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ ییٚمِس اسہِ منٛز ژٔنٛدٕروار، بوموار، بۄدوار، برٛٮ۪سوار، جمعہ، بٹوار، آتھوار، دۄہلہِ روتلہِ، گرمی اندر، سردی اندر مرُن آسہِ، مگر ییٚلہِ اسہِ روح کرٮ۪کھ قبض، أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ مسلمان۔ أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ با ایمان، أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ ایمان کِس حالتس اندر۔ مسلمان آسُن چھُ شرف۔ مسلمان زندٕ روزُن چھُ شرف۔ مسلمٲنی ہٕنٛدِس کردارس پٮ۪ٹھ مرُن چھُ شرف۔ أمۍ سٕے مسلمانس چھُ ایمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ سانہِ زندگی ہٕنٛدِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ قدمٕکۍ رہبر تہٕ رہنما۔ چھِنا؟ کانٛہہ قدم چھا نٮ۪بر؟ رۄبن کیٛاہ ووٚن؟ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ زندگی گزارنہٕ خٲطرٕ چھِ بہترین نمونہٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ اللہ بزرگ برتر سٕنٛدِ ذاتِ اقدسس کُن تمام قسمٕکۍ حمد و ثنا، حمد و تعریف، شکر و صفات۔ درود و سلام، درود و رحمت ٲسِن سارنٕے انبیاء کرام، صلوات اللہ تعالی علیہم اجمعین بالعموم، بالخصوص ییٚمہِ امت کِس سردار و سربراہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ از چھِ أسۍ کھارگُنڈ ربنس اندر پننِس عزیز عاقب احمد لاوے المعروف عاقب سلفی سٕنٛدِس نکاح کِس تقریبس اندر بحیثیت خطیب تہٕ بحیثیت سامع وٕنکیٚنس جامع شریفس اندر، مسجد شریفس اندر جمع۔ رۄبس منگو، تمام عالمہٕ چٮ۪ن کورٮ۪ن سان کٔرِن ییٚمِس اُمت چہِ کورِ تہِ ڈٮ۪کہٕ پوٗرٮ۪ر عطا پروردگار۔ عالمہٕ کٮ۪ن گُلن سان کٔرِن ییٚمِس سٲنِس گوٚبرس تہِ رٲچھ تہٕ حفاظت پروردگار۔ یتھ مجلسہِ منٛز یِم بیمار تِمن کٔرِن شفایہِ کاملہ، یِم گرن منٛز بیمار تِمن کٔرِن شفایہِ کاملہ، یِم بیکار تِمن کٔرِن حلال روزی عطا۔ سٲنِس فصلس کٔرِن برکت، نرِ مزدورن کٔرِن یٲری، تاجر پیشن، ملٲزم پیشن، نان گارن کٔرِن یٲری، عیال بارن کٔرِن پنٕنۍ یٲری پروردگار۔ نکاح یہِ چھُ ترٛٮ۪ن کتھن أنٛدۍ أنٛدۍ گردش کران۔ اکھ گوٚو اہمیت نکاح، بیاکھ گوٚو مقصد نکاح، بیاکھ گوٚو تقاضے نکاح یا حقوق نکاح۔ یِم کتھٕ تھٲیِو تُہۍ یاد۔ یہِ مجلس چھِ ترٛٮ۪ن کتھن أنٛدۍ أنٛدۍ پنٕنۍ سٲری لمحات، پنٕنۍ سٲری لحظات کران پیش۔ اکھ گوٚو مسلمان آسنٕکۍ حیثیت کیٛاہ چھُ شریعتس منٛز، دیٖنس منٛز نکاحٕچ اہمیت۔ بیاکھ گوٚو نکاح ییٚلہِ کرِ انسان، امہِ سۭتۍ کیٛاہ چھُ حٲصِل گژھان امت کِس گوٚبرس تہٕ امت چہِ کورِ؟ بیاکھ گوٚو، ییٚلہِ نکاح کوٚر، امہِ پتہٕ کم تقاضہٕ چھِ یِمن، امہِ پتہٕ کم حقوق چھِ یِمن أکِس اکھ متعلق بیان کرنہٕ آمٕتۍ۔ اگر أسۍ اہمیتس پٮ۪ٹھ کتھ کرو، أسۍ چھِ مسلمان، پٔرِو الحمدللہ۔ مسلمان آسُن چھُ انعام، مسلمان آسُن چھُ شرف، مسلمان آسُن چھُ وقار، مسلمان آسُن چھُ مقام۔ کیازِ رۄبن کوٚر بیان، "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون"۔ یۄس گۄڈٕنِچی آیت چھِ خطبہ نکاحس منٛز پرنہٕ یِوان۔ کیٛاہ ونان رۄب؟ دپان، مہ مٔرِو، مگر ییٚلہِ مٔرِو، مٔرزیو بحالت مسلمان۔ مسلمان زیُن چھُ مےٚ تُہُنٛد پسند، مسلمان زِندٕ روزُن چھُ مےٚ تُہُنٛد پسند، مسلمان مرنُے چھُ پسند اَسہِ نِش ذاتِ پاکہِ حضرت اللہ۔ اَوَے ییٚلہِ أسۍ جنازٕ چھِ پران، کیٛاہ چھِ پران؟ کھارگُنڈ کیو مسلمانو، عام کٲشرِس چھُ اکوے دعا یاد، ییٚتہِ تہِ آسہِ سُے دعا یاد، چھُنا؟ اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. مگر جنازس منٛز چھُنہٕ اکوے دعا، جنازس اندر چھِ اکہِ کھۄتہٕ زیادٕ دعا، ستھ دعا، پانٛژھ دعا، ژور دعا، ترٛےٚ دعا، ٲٹھ دعا تہِ چھِ جنازس اندر ہیٚچھناونہٕ آمٕتۍ۔ أسۍ گژھو سٲری دعا یِم کرٕنۍ یاد۔ کیٛاہ گژھو کرٕنۍ؟ یاد۔ مگر یُس وۄنۍ عموٗمی طور مُسلمانن چھُ یاد کٔشیٖرِ منٛز، سُہ گوٚو یِہوے، ییٚمِکۍ مےٚ کینٛہہ کلمات تۄہہِ برٛونٛہہ کنہِ کٔرۍ ادا۔ اللهم اغفر لحينا۔ اے سانہِ معبوٗدِ برحق، أسۍ چھِ پران مٲلِس ماجہِ، رشتہٕ دارس، یارس، دوستس، ہمسایس جنازٕ، مگر گۄڈٕ چھِ منٛگان، یِم زِندٕ چھِ تِمن کر مغفرت۔ گۄڈٕ کمن کرکھ؟ اللهم اغفر لحينا وميتنا۔ یِم مردٕ چھِ، یِم میت، تِمن کر مغفرت۔ وشاهدنا وغائبنا۔ یِم حٲضِر چھِ جنازٕ پرنس اندر، شاہدن کر مغفرت۔ یِم غائب چھِ مُسلمان، تِمن کر مغفرت۔ وصغيرنا وكبيرنا۔ یِم لۄکٕٹۍ چھِ، تِمن کر مغفرت، یِم بٔڑۍ چھِ، تِمن کر مغفرت۔ وذكرنا وأنثانا۔ مردن کر مغفرت، زنن کر مغفرت، پروردگار یتھ جماعتس تہِ کر مغفرت۔ آمین یا رب العالمین۔ امہِ پتہٕ چھِ منٛگان أسۍ دعا۔ کیٛاہ چھِ منٛگان دعا؟ اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام۔ اے زندٕ تھاون والے رب، نہ چھُ مےٚ مول زندٕ تھاون وول، نہ چھم موج زندٕ تھاون واجِنۍ، نہ چھُم امام، نہ چھُم درویش، نہ چھُم کانٛہہ تہِ یار زندٕ تھاون وول، نہ پیٖر فقیٖر۔ زندگی چھُکھ ژٕے دِنہٕ وول، زندگی ہٕنٛدۍ لحظات چھِ ژےٚ کٔرۍمٕتۍ مقرر۔ خبر 60 ؤری آسہِ نہ، 50 ؤری آسہِ نہ، 20 ؤری آسہِ نہ، 30 ؤری آسہِ نہ، مگر یوٚتام زندٕ تھایکھ۔ اللهم من أحييته منا۔ یِم ژور صف، پانٛژھ صف، ٲٹھ صف، 10 صف جنازٕ پرنس منٛز، یِم اسہِ منٛز زندٕ تھایکھ، ییٖتِس کالس زندٕ تھایکھ، تیٖتِس کالس تھٲوزِ زندٕ على الإسلام۔ کتھ پٮ۪ٹھ تھٲوزِ زندٕ؟ اسلامس پٮ۪ٹھ۔ ومن توفيته منا۔ اسہِ چھُ یہِ تہِ ایمان، از چھِ أسۍ پران بُزرگس، ماجہِ، کورِ، ہمشیرس جنازٕ، اکہِ دۄہ پرن مےٚ تہِ جنازٕ۔ پرن نا؟ مگر ییٚلہِ أسۍ مرو، أسۍ کتھ حالتس منٛز گٔژھۍ مرٕنۍ؟ یہِ چھِ جنازس منٛز أسۍ منٛگان، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ ییٚمِس اَسہِ منٛز ژٔنٛدٕروار، بۄموار، بۄدوار، برٛٮ۪سوار، جمعہ، بٹوار، آتھوار، دۄہلہِ روتلہِ، گرمی اندر، سردی اندر مرُن آسہِ، مگر ییٚلہِ اَسہِ روح کرٮ۪کھ قبض، أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ مسلمان۔ أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ با ایمان، أسۍ گٔژھۍ آسٕنۍ ایمان کِس حالتس اندر۔ مسلمان آسُن چھُ شرف۔ مسلمان زندٕ روزُن چھُ شرف۔ مسلمٲنی ہٕنٛدِس کردارس پٮ۪ٹھ مرُن چھُ شرف۔ أمۍ سٕے مسلمانس چھُ ایمان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ سانہِ زندگی ہٕنٛدِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ قدمٕکۍ رہبر تہٕ رہنما۔ چھِنہ؟ کانٛہہ قدم چھا نٮ۪بر؟ ربن کیٛاہ ووٚن؟ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ زندگی گزارنہٕ خٲطرٕ چھُ بہترین نمونہٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تٔتھۍ چھِ ونان أسۍ سنت مبارک۔ کیٛاہ چھِس ونان؟ طریقہ مبارک۔ زندگی گزٲرۍزِ، سنت گژھِ آسُن، طریقہٕ گژھِ آسُن۔ کٔمۍ سُنٛد؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ اور تِمو فرمو، اتھ طریقس منٛز چھُ مےٚ اکھ چیٖز سٮ۪ٹھاہ ٹوٹھ۔ فرموکھ، النكاح من سنتي، نکاح چھُ میون سنت۔ یُس أسۍ کھٮ۪وان چھِ، یہِ کُہُنٛد سنت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یُس أسۍ لاگان چھِ، یہِ کُہُنٛد سنت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یُس أسۍ شۄنٛگان چھِ، یہِ کُہُنٛد سنت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ یُس أسۍ وۄتھان چھِ، یہِ کُہُنٛد سنت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ یُتھ أسۍ لیٹرین اَژان چھِ، لیٹرین نیران چھِ، یہِ کُہُنٛد طریٖقہٕ؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ یُس أسۍ گاڑِ کھسنہٕ وِزِ دُعا پران، گاڑِ وسنہٕ وِزِ دُعا پران، گرِ نیرنہٕ وِزِ دُعا پران، گرِ اژنہٕ وِزِ دُعا پران، یہِ کُہُنٛد سنت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد۔ مگر یتھ چیٖزس تِمو پانس کُن نسبت دِژ، سُہ چھُ نکاح۔ یاد گژھِ تھاوُن، یتھ چیٖزس رۄبن دِژ پننِس ذاتِ اقدسس کُن نسبت، یتھ چیٖزس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو دِژ پننِس طریٖقس کُن نسبت، یہِ چھِ آسان امہِ چیٖزٕچ اہمیت۔ کیٛاہ چھِ آسان؟ امپورٹنس، اہمیت، قدر و منزلت، امہِ چیٖزٕچ عظمت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرموو، نکاح چھُ میون سنت۔ نکاح چھُ۔ وۄنۍ کیٛاہ کٔرِو؟ یُتھُے بالغ گٔژھِو، نکاح کٔرۍزیو۔ ییٚلہِ تُہۍ نکاح کٔرِو، تۄہہِ کیٛاہ دی پروردگار؟ سۄن، چھٲنۍ، ہشہِ کٲنٛٹ، نۄشہِ کٲنٛٹ، مٲنٛزِ راتھ، گٮ۪وُن، یہِ دِیا؟ یہِ چھا نکاح؟ نہ چھِ مٲنٛزِ راتھ، نہ چھِ گٮ۪وَن واجِنہِ، نہ چھِ گٮ۪وَن وٲلۍ، نہ چھُ اسراف، نہ چھُ تبذیر، نہ چھُ وَنوُن، نہ چھِ فضوٗل خرچی، نہ چھِ لڑکس کینٛژِ لاگٕنۍ مٲنٛز، نہ چھِ لڑکی ہٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ راتھ مناوٕنۍ مٲنٛزِ راتھ۔ یہِ چھِ شریعتس منٛز منع۔ کورِ ہٮ۪کہٕ کُنہِ تہِ ساتہٕ مٲنٛز لٲگِتھ، دۄہل ٲسۍتن یا، مگر مٲنٛزِ رٲژ پٮ۪ٹھ کانٛہہ راتھ سیلیبریٹ کرٕنۍ، اِٹ اِز ٹوٹلی پروہِبِٹِڈ۔ یہِ چھُ ٹوٹلی منع۔ شریعتن چھَنہٕ مٲنٛزِ راتھ مٲنمٕژ، نہ کورے نہ لڑکسٕے۔ شریعتن دوٚپ مٲنٛز لٲگِن کوٗر، دۄہل ٲسۍتن یا روتل ٲسۍتن، مگر امہِ خٲطرٕ چھَنہٕ راتھ مناوٕنۍ۔ یِمو راتھ منٲو، یہِ چھو غٲرن کُن نسبت، یہِ چھو بٹگی، یہِ چھُ غٲرن ہُنٛد طریٖق۔ سُہ قوم تھٲیزیو یاد، اتھس ترٲیِو حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، مسلمان چھِ أسۍ، چھنا؟ فرموکھ، ییٚمۍ ییٚمہِ قومٕچ مشابہت کٔر، من تشبه بقوم فهو منهم، ییٚمۍ ییٚمہِ قومٕچ مشابہت کٔر، سُہ چھُو تِموٕے منٛز۔ یُتھ نہٕ پگاہ غٲرن سۭتۍ ؤتھِو، یُتھ نہٕ پگاہ غٲر مسلمن سۭتۍ ؤتھِو، یُتھ نہٕ تِہنٛدِس طریٖقس آسِوٕ کوٚرمُت فالو، اسلام آسِوٕ کوٚرمُت نظر انداز۔ آز چھُ مسلمانن یی کوٚرمُت۔ آز چھُ مسلمان اپناوان غٲرن ہُنٛد طریٖقہٕ۔ اور اسلام چھُ أمِس گوٚب۔ اسلام کیٛاہ چھُ أمِس؟ اسلام چھُ أمِس گران، اسلام چھُ أمِس مشکل۔ مگر خطبہ نکاحس منٛز چھِ یِہوے کتھ فکرِ تاران رۄب، دپان، تُہۍ چھِو دۄشوے مسلمان، کورِ مول تہِ تہٕ گوٚبرٕ مول تہِ۔ اہل حدیث تہِ چھِنا مسلمان، چھِنا؟ چھِنا حظ؟ کھارٕ گُنٛڈ چھا ونان اہل حدیث چھِ مسلمانٕے؟ یپٲرۍ چھا ونان اہل حدیث چھِ مسلمانٕے؟ آ۔ حنفی تہِ مسلمان، اہل حدیث تہِ مسلمان چھنا؟ کِنہٕ اہل حدیث چھِی نہٕ مسلمان؟ تۄہہِ ما چھُو کٲنٛسہِ ووٚنمُت یِم چھِنہٕ اہل سنت والجماعت؟ نہ، تٔمۍ چھُ اَپُز ووٚنمُت۔ تٔمۍ چھُ تیٚلہِ بہتان لگومُت اسلامس۔ ہم سب مسلمان تھے، مسلمان ہیں، مسلمان رہیں گے۔ پٔرِو الحمدللہ۔ یِمنٕے مسلمانن چھُ رۄب کران آلو۔ دپان چھُکھ، تۄہہِ ییٚلہِ نکاح آسِوٕ، تُہۍ کیٛاہ کٔرِو؟ اتقوا الله حق تقاته۔ تُہۍ کٔمِس کھوٗژِو؟ پننِس؟ دُنیاہَس کھوٗژزیو نہٕ۔ دُنیا ونوٕ نَژَن واجِنۍ گژھِ آسٕنۍ۔ نَژَن واجِنۍ اَنہو نا۔ دُنیا ونوٕ ہَشہِ کانٛڈ گژھِ آسُن۔ ہَشہِ کانٛڈ دِموا؟ دُنیا ونوٕ نۄشہِ کانٛڈ گژھِ آسُن۔ نۄشہِ کانٛڈ دِموا؟ دُنیا ونوٕ اسراف گژھِ آسُن، تبذیر گژھِ آسُن، فضول خرچی گژھِ آسُن، ڈیکوریشن گژھِ آسُن، واوٕ مال گژھن آسنہِ، پوشہِ مال گژھن آسنہِ۔ کھارگُنڈٕکۍ مسلمان آسن دپان، یہِ کیٛاہ لڑکا چھُ؟ عاقب سلفی صٲب ہسا، یہِ ہسا آو سیوٚدُے، نہ چھِ کورِ کُنہِ جایہِ، نہ چھِ زنان کُنہِ جایہِ، نہ چھِ ونان بسم اللہ کٔرِتھ ہٮ۪مے ونوونٕے، صاحبو از ولو سونیے۔ نہ چھُ کُنہِ جایہِ ونوُن، نہ چھُ کُنہِ جایہِ مٲنٛزِ راتھ، نہ چھُ کُنہِ جایہِ ڈیکوریشن، نہ چھِ آسان غٲر محرم دۄدٕ گِلاس ہٮ۪تھ۔ یہِ چھا جٲیز؟ یہِ چھا جٲیز؟ غٲر محرم کورِ یِن وتہِ وتہِ، تِم پِلناون دۄدٕ گِلاس۔ یورٕ آسن غٲر محرم لڑکہٕ، تِم آسن رٹان یِمن دۄدٕ گِلاس اتھس کٮ۪تھ۔ پتہٕ آسن پِلناوان کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ رٮ۪واج مُطابق 50 رۄپیہِ، 100 رۄپیہِ، 200 رۄپیہِ۔ یہِ چھا اسلام؟ یہِ چھُ غٲرن ہُنٛد طریٖقہٕ۔ کون طریٖقہٕ؟ غٲرن ہُنٛد طریٖقہٕ۔ یتھ ونن وٲلۍ ووٚن، دوٚپُن سانٮ۪ن گرن اندر رو دیٖنس مقام ہے ہے۔ قرآن بے دخل گوٚو، سنتن چھِ پام ہے ہے۔ اَسہِ کٕمن پتہٕ پتہٕ اوس پکُن؟ دوٚپُن، یَس مسلمس صحابی شُبہن تھاوٕنۍ أچھن تل۔ خانٛدر کوٚر عبدالرحمان ابن عوف، سٲری پٔرِو رضی اللہ تعالیٰ۔ یہِ درٛاو نٮ۪بر خانٛدر کٔرِتھ، دۄہ گُزریو، زٕ گُزرے، ترٛےٚ گُزرے۔ اما أمِس وٕچھ پلون زردیار، پلون نیر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتھ چھا فکرِ تران؟ کیٛاہ سا پلون زردی نیر؟ دوٚپُن، مےٚ کوٚر نکاح۔ فرموس، مےٚ نَے پتہٕے، اَسہِ نَے پتہٕے، ژےٚ کر کوٚرُتھ نکاح؟ دوٚپُن، مےٚ کوٚر فلٲنۍ دۄہ نکاح، مےٚ حض دیُت مہرس بدل پننہِ خاندارنہِ کھٔزٕر آنچہِ برابر سۄن، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نکاح خٲطرٕ کیٛاہ چھُ ضروٗری؟ مہر کیٛاہ چھُ ضروٗری؟ بیٚیہِ گژھِ آسُن لڑکی ہٕنٛدِ طرفہٕ ولی، بیٚیہِ گژھٮ۪س آسٕنۍ زٕ عٲدِل گواہ، بیٚیہِ گژھن آسٕنۍ یِم زٕ بٲژ پانہٕ ؤنۍ رضامند، بیٚیہِ گژھن آسٕنۍ یِم زٕ گرٕ وٲلۍ پانہٕ ؤنۍ رضامند۔ یُس نکاح ژوٗرِ چھُ کرنہٕ یِوان، سڑکہِ پٮ۪ٹھ چھُ تُلنہٕ یِوان کانٛہہ لڑکہٕ، کانٛہہ مٔہنیوٗ، یہِ گوٚو مام، یہِ گوٚو پیٚتر، یہِ چھُ اَپُز ونان، بہٕ ہسا چھُس مام، بہٕ ہسا چھُس پیٚتر۔ اَتھ چھُنہٕ آسان ولی حٲضِر کینٛہہ۔ فرمووُکھ، فنکاحہا باطل، فنکاحہا باطل، فنکاحہا باطل۔ سُہ نکاح چھُ اَپُز، سُہ نکاح چھُ اَپُز، سُہ نکاح چھُ اَپُز۔ مےٚ حض دیُتُے پننہِ خاندارنہِ کھٔزٕر آنچہِ برابر سۄن مہرس بدل، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرموس، ٹھیٖک گوٚو، أولم ولو بشاۃ۔ مگر سالہٕ میوٚنٛڈا دیُتُتھ نہٕ کِہیٖنۍ، ولیمہ کوٚرُتھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ کیٛاہ توٚر فِکرِ؟ کیٛاہ توٚر فِکرِ؟ فِکرِ توٚر، نکاحس چھِ زٕ خرچہٕ، اکھ گوٚوس مہر، بیٚیہِ گوٚو ولیمہ۔ اکھ گوٚو مہر، بیٚیہِ کیٛاہ گوٚو؟ دۄشوے خرچہٕ چھِ گوٚبرس، دۄشوے خرچہٕ چھِ لڑکس۔ عبدالرحمان ابن عوفس دوٚپُکھ رضی اللہ تعالیٰ عنہس، نکاح گوٚو ٹھیٖک، رۄب کٔرۍنَے نکاحٕچ برکت عطا، مگر ولیمہ کٔرزِ، اگر نہٕ 2 کوینٹل، اگر نہٕ کوینٹل مارنُک طاقت، اکٲے ژھاوٕج مٲرزِ، مگر ولیمہ کر۔ ولیمہ خٲطرٕ چھِ تعلیٖم دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کورِ مٲلِس چھُنہٕ خرچہٕ کِہیٖنۍ۔ کورِ مٲلِس چھِ کوٗر دِنۍ بس۔ کورِ مٲلِس چھُنہٕ بیٚیہِ دِیُن، بیٚیہِ دِنۍ۔ فرمووُکھ، ہے کھوٗژِو، تی کٔرِو یہِ اسلام چھُ ونان۔ غلط کٔرۍزیو نہٕ۔ اگر غٲرن ہٕنٛدِس طریٖقس پٮ۪ٹھ پٔکِو، پچھتاوٕ چھُو پگاہ پانس، سزا چھُو پگاہ پانس۔ کیٛازِ؟ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ ہتا ییٚتے نا روزکھ خارٕ گُنڈ کہِ رٮ۪بنہٕ کہِ، ییٚتے نا روزکھ ہوم شالی بُگ کہِ مُسلمان، یارِ پور کہِ مُسلمان، ییٚتے نا روزکھ بودڑِ کہِ مُسلمان، شُپین کہِ مُسلمان، ییٚتے نا روزکھ اسلام آباد کہِ مُسلمان۔ مرُن چھُے اکہِ دۄہ، ییٚلہِ مرکھ تتہِ گوٚژھکھ بُتھ دیُن لایق آسُن، یُتھ نہٕ مرنہٕ پتہٕ گژھکھ سزہُک مرتکب، یُتھ نہٕ مرنہٕ پتہٕ گژھکھ رُسوا، یُتھ نہٕ مرنہٕ پتہٕ گژھکھ خجل خوار۔ کیٛازِ نامۂ اعمال چھُ درج گژھان، سٲرٕے چٲنۍ میٲنۍ حرکت چھِ درج گژھان، سٲری خاندر چھِ درج گژھان، سٲری گامٕکۍ یِم تہِ خاندر کرن وٲلۍ، قصبن ہٕنٛدۍ خاندر کرن وٲلۍ، یِتھ پٲٹھۍ خطبۂ نکاح چھِ ریٖل بنان، کیسٹ بنان، چانہِ تہٕ میانہِ زندگی تہِ چھِ کیسٹ بنان۔ ییٚلہِ مرکھ تہٕ پنٕنۍ پنٕنۍ نامۂ اعمال، پنٕنۍ پنٕنۍ کیسٹ ترٛایہِ برونٛہہ کُن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پننِس بندس ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ ونٮ۪س، "اقرأ کتابک کفی بنفسک الیوم علیک حسیبا۔" ہتہٕ سا پَر پنٕنۍ کتاب، کیٛاہ چھُتھ کوٚرمُت؟ ژٕ گژھکھ ییٚتہِ دھوکہٕ دِوان أکِس اکھ، مگر رۄبس ہیٚکیٛاہ کانٛہہ دھوکہٕ دِتھ؟ ہیٚکہِ سا؟ تتہِ چھُ سورُے درج۔ تتہِ ونہِ ہے یہِ پتہٕ، چھو پتہ یہِ کیٛاہ ونہِ ہے پتہٕ؟ یہِ ونہِ ہے، "فارجعنا نعمل صالحا انا موقنون۔" عرش والہِ، مےٚ سوز واپس، وۄنۍ بنا صالح، وۄنۍ بنا پرہیزگار، وۄنۍ بنا فرمانبردار، وۄنۍ بنا وفادار، وۄنۍ بنا پتہٕ پتہٕ پکن وول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر دوبارٕ یی نہٕ موقعہٕ دِنہٕ، دوبارٕ یی نہٕ موقعہٕ دِنہٕ۔ یتھ ونن وٲلۍ ووٚن۔ دوٚپُن، "صدا موتوٗ کنو بوٗزِتھ، ژٕ غٲفِل کیٛازِ چھُکھ روٗزِتھ؟" ییٚمے ضلعُک اوس سپوٗت، ناو اوسُس مولانا انور۔ کیٛاہ اوسُس ناو؟ مولانا انور شُپیانی۔ سٲری پٔرِو رحمت اللہ۔ دوٚپُن، "صدا موتوٗ کنو بوٗزِتھ، ژٕ غٲفِل کیٛازِ چھُکھ روٗزِتھ؟ یِنَس گژھنَس گژھن ما ژھٮ۪ن، نہ یِکھ دوبارٕ چھُم باللہ، نہ یِکھ دوبارٕ چھُم باللہ۔" تیٚلہِ ژےٚ ہسا پزی پنُن پان بدلاوُن، ژےٚ ہسا پزی قرآن مجیدٕکۍ روٗلِنگ قبوٗل کرٕنۍ، حدیث مبارکٕچ روٗلِنگ قبوٗل کرٕنۍ۔ اگر نہٕ مانکھ، کرکھ یوٚد تھپ ژٕ شیطانس، ونکھ کیٛاہ ونتہٕ رحمانس، پتو پیترُن پیٚیی پانس، گژھکھ آوارٕ چھُم باللہ۔ پتو پیترُن پیٚیی پانس، گژھکھ آوارٕ چھُم باللہ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھِ میٲنۍ نصیحت؟ سۄ خاندٲنی مکر انور، صحابن پیروی تہٕ کر، نجاتُک چار در معاشر چھترسی پار چھُم باللہ۔ یِمن ترٛہن پارن منٛز چھِ اکھ سوٗرٕ، یِمن ترٛہن پارن منٛز چھِ اکھ پارٕ، تتھ چھِ ونان سیقول۔ کیٛاہ چھِ ونان؟ اکھ سوٗرٕ چھُے سورۃ البقرہ، ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ۔ بیٛاکھ سوٗرٕ چھُے اَمہِ پتہٕ، سُہ گوٚو سورہ آلِ عمران، سُہ گوٚو سورہ آلِ عمران۔ سورہ آلِ عمرانس منٛز چھُ رب دپان، "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔" مسلمان حالتس اندر گٔژھۍزِ اللہ تعالیٰ ہس سۭتۍ ملاقات کرن۔ خاندر چھا، خوشی چھا، غم چھا، انفرٲدی زندگی چھا، اجتمٲعی زندگی چھا، اللہ تعالیٰ ہس کھوٗژِ، دُنیاہس کھوٗژِ نہٕ کینٛہہ۔ دُنیا کرنایی غلط، دپی ہُہ رسم گژھِ آسُن، یہِ رسم گژھِ آسُن، یہِ رسم گژھِ آسُن۔ ژٕ سٔنۍزِ نہٕ دُنیاہس کینٛہہ، ژٕ وٕچھزِ قرآن کیٛاہ چھُ ونان، ژٕ وٕچھزِ حدیث کیٛاہ چھُ ونان، ژٕ وٕچھزِ پنٕنۍ اسلاف کیٛاہ چھِ ژےٚ ونان۔ یہِ چھُ گۄڈٕنیُک آیہِ۔ دوٚیمِس آیس منٛز چھُ تاران یِمن فکرِ، "يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء۔" وۄنۍ چھُ رۄب دَپان ہوم شالی بُک کِس عاقب سلفی گوٚبرَس، بیٚیہِ وَن ییٚمِس میانہِ کورِ، کورِ کیٛاہ چھُ اَسہِ ناو؟ تبسم۔ میانہِ کورِ وَنان، کورِ مٲلِس وَنان، گوٚبرٕ مٲلِس وَنان، میٲنِس گوٚبرَس وَنان، میانہِ کورِ وَنان، دَپان چھِس، یُتھ نہٕ تُہۍ دٔپِو، أسۍ چھِ أکِس اَکھ پٮ۪ٹھ تھٔدۍ تہٕ بالا۔ نہ چھُ کورِ مولٕے تھوٚد، نہ چھُ گوٚبرٕ مولٕے تھوٚد، نہ لڑکے، نہ لڑکی۔ تۄہہِ چھُ مول تہِ کُنُے، موج تہِ کُنی۔ مول چھُ آدم علیہ السلام، موج چھُ حوا علیہ السلام۔ یِمنٕے دۄن نِش چھُ رۄبن پٲدٕ کٔرمٕتۍ، یِمنٕے دۄن نِش کٔر مردن تہٕ مستوراتن ہٕنٛز یہِ ذُریت پٲدٕ رۄبن۔ رۄب فرماوان، یِموٕے اولادِ آدمو منٛز چھُ وۄنۍ از اکھ تُلن۔ 23 جمادی الاول 1445 ہجری، 7 دسمبر 2023 عیسوی، برٛٮ۪سوارِ دۄہ شام برونٛہہ چھُ وۄنۍ یِموٕے منٛز اکھ لڑکہٕ تُلان، اکھ لڑکی تُلان۔ یِمن چھُ میون واسطہٕ منٛز انان تہٕ یِم چھِ وۄنۍ بناوان پانہٕ ؤنۍ شریٖک حیات۔ تہٕ فرموو، "واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام"، کھوژِو تٔمِس رۄبس، ییٚمۍ سُنٛد واسطہٕ منٛزٕ اوٚنوٕ تہٕ یہِ رِشتہٕ جوڑوٕ۔ ییٚلہِ رۄب سُنٛد واسطہٕ منٛزٕ دیُتوٕ، وۄنۍ چھُ رۄب دَپان، اَتھ رِشتَس مُتعلق کٔرۍزیو ہر کانٛہہ پننہِ پننہِ طریٖقہٕ رِشتہٕ نِباونٕچ کوٗشِش۔ رِشتَس دیٖزیو پوچھر، رِشتَس دیٖزیو خیر، رِشتَس دیٖزیو بلٲیی، رِشتَس دیٖزیو محبت، رِشتَس دیٖزیو سکوٗن، رِشتَس دیٖزیو اَمُن، رِشتَس دیٖزیو شانتی، رِشتَس دیٖزیو استحکام۔ یُتھ نہٕ رِشتَس کُنہِ قٕسمُک ٹھیس واتنٲیِو، أکِس اکھ سٕنٛدۍ حقوٗق کٔرۍزیو پوٗرٕ۔ مرد کَرِ زَنہِ ہٕنٛدۍ حقوٗق نَکھوالنٕچ کوٗشِش، زٔنۍ کَرِ مردٕ سٕنٛدۍ حقوٗق نَکھوالنٕچ کوٗشِش۔ دۄشوٕنی چھُ وَننہٕ آمُت، "هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ"۔ یہِ کوٗر چھِ بَنان میٲنِس گوٚبرَس لِباس، گوٚبُر چھُ بَنان میانہِ کورِ لِباس۔ رۄب چھُکھ دَپان، لِباس لوگوٕ مےٚ، یہِ تھٲیزیو نٲلۍ۔ لِباس کٔڑزیو نہٕ نٮ۪بَر، لِباس کٔڑزیو نہٕ نٮ۪بَر۔ البتہ لِباس چھُ اَمہِ موٗجوٗب، لِباسَس پیٚیِوٕ کُنہِ ساتہٕ ٹیب دِنۍ، لِباسَس پیٚیِوٕ کُنہِ ساتہٕ گرٛاے کَڑٕنۍ، لِباسَس چھُ کُنہِ ساتہٕ پٮ۪وان پرٛٮ۪س کَرُن، لِباسَس چھُ کُنہِ ساتہٕ رَبہِ رَژھا لاران۔ یِتھ پٲٹھۍ ژٕ لِباسَس ٹیب وۄتھنہٕ پَتہٕ چھُکھ ہِڈٕنلی سٕژن پنداو انان، پتہٕ چھِ أسۍ یہِ ٹیب دِوان۔ یِتھے پٲٹھۍ کٔرۍزیو پنٕنۍ معاملات پننِس کمرس اندر حل۔ پنٕنۍ معاملات ترٲوزیو نہٕ برسرِ بازار، پنٕنۍ معاملات ترٲوزیو نہٕ گامہٕ کٮ۪ن مٔردِ آدمٮ۪ن پٮ۪ٹھ، شہرٕ کٮ۪ن مٔردِ آدمٮ۪ن پٮ۪ٹھ، یہِ ترٲوزیو نہٕ ہمساین پٮ۪ٹھ۔ تیُتھ بٔنۍزیو پانہٕ ؤنۍ میوٗچوَل انڈرسٹینڈنگ پیش کرن وٲلۍ، تیُتھ بٔنۍزیو پانہٕ ؤنۍ سۄدٕ بۄد پیش کرن وٲلۍ، تیُتھ بٔنۍزیو پانہٕ ؤنۍ سوٗجھ بوٗجھ پیش کرن وٲلۍ۔ پنٕنۍ معاملات اگر گژھِ تہِ زندگی ہُنٛد نشیب و فراز، اپ ڈاوُن، تیُتھ بٔنۍزیو پانہٕ ؤنۍ فہم و فراست تھاون وٲلۍ۔ پنٕنۍ معاملات کٔرۍزیو پانس نِشی حل۔ یِہوٚے چھُ نکاحُک تقاض۔ کیازِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، رشتہٕ دٲری چھِ اللہ تعالیٰ ہن کٔرمٕژ پننہِ صفتہٕ منٛز الگ، یعنی پننہِ صفتہٕ منٛز چھَن کٔڑمٕژ یہِ رشتہٕ دٲری۔ چھو پتہ کیٛاہ؟ رۄبس چھُ اکھ صفت، یتھ صیغۂ مبالغہ چھِ ونان، الرحمان۔ امے رحمان منٛز چھُ درٛامُت رحم۔ امے رحمان منٛز کیٛاہ چھُ درٛامُت؟ رحم۔ رحم گٔے رشتہٕ دٲری۔ اور رۄب فرماوان، یُتھُے مےٚ کائنات پٲدٕ کٔر، تیُتھُے کٔر مےٚ رشتہٕ دٲری پٲدٕ۔ امے ساتہٕ کٔر مےٚ رشتہٕ دٲری سۭتۍ کلام۔ مےٚ دوٚپمَس، ژٕ روٗزِ خۄش، کتھ پٮ۪ٹھ روزِ خۄش؟ یُس ژےٚ جُڑی، تٔمِس جُڑِ پننِس رحمتس منٛز پروردگار، یُس ژےٚ ژٹی، تٔمِس ژٹہِ پننہِ رحمت نِش ذاتِ پاکِ حضرت اللہ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُ ونان تیٚلہِ نکاح؟ دپان، مےٚ کٔرۍزیو ہمیشہٕ واٹھ، مےٚ رلٲوزیو ہمیشہٕ، میانہِ خٲطرٕ کٔرۍزیو صبر و برداشت، میانہِ خٲطرٕ کٔرۍزیو ژوٚک مُدُر برداشت، میانہِ خٲطرٕ کٔرۍزیو أکِس اکھ درگُدر، میانہِ خٲطرٕ کٔرۍزیو أکِس اکھ معاف، پٔٹِکیوٗلرلی کٔرۍزیو زنٮ۪ن زیادٕ معاف۔ زنہِ چھو عقلن تُہنٛدِ کھۄتہٕ کمزور، دیٖنن تہِ تُہنٛدِ کھۄتہٕ کمزور۔ یِمن تُلۍزیو کمزوری فٲیدٕ، یِمن کٔرۍزیو نہٕ زیادٕ سٹریٹ کرنٕچ کوٗشش کینٛہہ، تیٚلہِ پھٕٹنو یِم زنہِ، یعنی تیٚلہِ روزِوٕ نہٕ رِشتہٕ قٲیِم۔ تتھ چھُ حدیثس منٛز وننہٕ آمُت، کسرها الطلاق، أمۍ سُنٛد پھُٹُن گوٚو تیٚلہِ پیٚیہِ رِشتس طلاق۔ أمِس تُلۍزیو کمزوٗریے فٲیدٕ، زیادٕ کٔرۍزیو نہٕ أمِس گز لاگنٕچ کوٗشِش۔ زیادٕ کٔرۍزیوس نہٕ گز لاگنٕچ کوٗشِش کینٛہہ۔ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن حالاتن ہُنٛد تھٲیزیو خیال۔ أمِس چھِو تِم حالات، ییٚمہِ ساتہٕ أمِس نٮ۪ماز تہِ چھُو معاف، ییٚمہِ ساتہٕ أمِس روزٕ چھُو کرنہِ افطار، ییٚمہِ ساتہٕ أمِس طوافِ کعبہ چھُو کرُن مؤخر، ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن حالاتن ہُنٛد پاس و لحاظ چھُ تھوٚومُت ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ، تُہۍ تہِ تھٲیزیو أمۍ سٕنٛدٮ۪ن حالاتن ہُنٛد پاس و لحاظ، مگر کورِ تھٲیزیو خیال، أمِس چھُ بظٲہر آسان یہِ انسان برونٛٹھ کنہِ خاوند، مگر کورٮ۪ن آو وننہٕ، "هو جنتك ونارك"، یِہوٚے چھُ چانہِ جنتُک فٲصلہٕ کرن وول، یِہوٚے چھُ چانہِ جہنمُک فٲصلہٕ کرن وول۔ ژٕ بٔنۍ زِ أمۍ سٕنٛز حتی الوسع اطاعت گُدار تہٕ فرما بردار، یِتھ نہٕ پننِس خاوندٕ سٕنٛز نافرمٲنی کرن واجِنۍ بنکھ، کتھ کتھِ پٮ۪ٹھ أمِس اللہ بچٲیِن وایلیشن کرن واجِنۍ بنکھ، قدمے قدمس پٮ۪ٹھ أمِس ٹوک تہٕ روک کرن واجِنۍ بنکھ، قدمے قدمس پٮ۪ٹھ أمِس سۭتۍ اختلاف کرن واجِنۍ بنکھ، بلکہ بٔنۍ زِ أمِس ہیلپنگ ہینڈ زندگی چلاونہٕ خٲطرٕ پنُن پیش کران۔ أمِس بٔنۍ زِ قدمس سۭتۍ قدم رلاون واجِنۍ اور أمۍ سٕنٛدِس سُکھس تہٕ دُکھس منٛز روٗزِ زِ أمِس برابر شریٖک۔ أمۍ سٕنٛدِ مزاجُک تھٲیزِ خیال، أمۍ سٕنٛدٮ۪ن عاداتن تہٕ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن اُٹھ بیٹھن ہُنٛد تھٲیزِ خیال۔ اَمہِ پتہٕ چھُ رۄب فرماوان، ییٚلہِ تۄہہِ یہِ کوٚروٕ، لاسٹٕچ آیت، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا، با ایمانو کھوٗژزیو پننِس رۄبس۔ یہِ دۄیو خاندانو پانہٕ ؤنۍ چھُو کمِٹمنٹ تہٕ ایگریمنٹ کوٚرمُت، سُہ کٔرۍزیو برابر۔ دوٚپمُت چھِتھس، بہٕ بناون کوٗر، یہِ دیٖزٮ۪ن کوٗرٕے پیش کٔرِتھ۔ دوٚپمُت چھِتھٮ۪ن، بہٕ بناون نیٚچوٗ، یہِ دیٖزٮ۪ن نیٚچوٕے پیش کٔرِتھ۔ دوٚپمُت چھِتھس، مےٚ چھِ بس کوٗر ضروٗرت، باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ۔ اتھ قولس پٮ۪ٹھ روٗزِ زِ برابر، یُتھ نہٕ پگاہ اللہ بچٲیِن، اللہ بچٲیِن، بیٛاکھ کانٛہہ بوٗلۍ آسہِ، بدل کانٛہہ زبان آسہِ، اللہ دِیِن تمہِ نِش نجات۔ یہِ پانہٕ ؤنۍ چھُو کوٚرمُت ایگریمنٹ، معاہدٕ، تہِ کٔرۍزیو برابر۔ تۄہہِ چھُو ووٚنمُت، أسۍ ہسا چھِ اتھ رِشتس منٛز أکِس اکھ درگُدر کرن وٲلۍ، أکِس اکھ رحم و کرم کرن وٲلۍ، أکِس اکھ محبتٕکۍ لمحات بٲگراون وٲلۍ، مودتٕکۍ لمحات بٲگراون وٲلۍ، سکوٗنٕکۍ لمحات پیش کرن وٲلۍ، عافیتٕکۍ لمحات پیش کرن وٲلۍ۔ یہِ کمِٹمنٹ کٔرۍزیو برابر، یہِ پننہِ زبان کٔرۍزیو برابر۔ یصلح لکم اعمالکم، تُہنٛدٮ۪ن اعمالن کرِ اصلاح پروردگار۔ ویغفر لکم ذنوبکم، بیٚیہِ کرِ تُہنٛدٮ۪ن گۄناہن مغفرت پروردگار۔ ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، یُس اطاعت کرِ اللہ تعالیٰ ہس بیٚیہِ تسٕنٛدِس رسول صلی اللہ علیہ وسلمس، تٔمِس دی بٔڑ کامیٲبی پروردگار۔ منگو رۄبس یتھ نکاحس کر کامیٲبی عطا، یِمن کر مودت عطا، یِمن کر محبت عطا، یِمن کر خیر عطا، یِمن کر بلٲیی عطا، یِمن کر استحکام عطا، یِمن کر رٕژر عطا، یِمن کر خۄشحٲلی عطا، یِمن دِ دُکھو نِش، مصٲیبو نِش، تکالیفو نِش، مسٲیلو نِش نجات۔ عالمہٕ چٮ۪ن کورٮ۪ن سان کر ییٚمِس کورِ تہِ ڈٮ۪کہٕ پورٮ۪ر عطا، عالمہٕ کٮ۪ن گُلن سان کر ییٚمِس سٲنِس گوٚبرس تہِ رٲچھ تہٕ حفاظت، یتھ جماعتس کر رٲچھ تہٕ حفاظت، یتھ سٲرسٕے علاقس کر پنٕنۍ رٲچھ تہٕ حفاظت۔ یہِ مختلف اطراف و اکنافو پٮ۪ٹھ مسلمان آمٕتۍ، یِہنٛز حٲضری کر پننہِ دربار قبول، سٲنۍ حٲضری کر پننہِ دربار قبول، سٲنۍ ہم تہٕ غم کر دوٗر، سٲنۍ پریشٲنی کر دوٗر، ییٚمہِ گامہٕ کٮ۪ن بیمارن کر شفا، ییٚمہِ گامہٕ کٮ۪ن مومنن تہٕ مومناتن کر مغفرت، ییٚمہِ مجلس ہٕنٛدٮ۪ن مومنن تہٕ مومناتن کر مغفرت۔ پروردگارا، دۄشوٕنی خاندانن منٛز یِم لۄکٕٹۍ بٔڑۍ گُزریمٕتۍ، تِمن کر مغفرت۔ پروردگارا، زندگی ہُنٛد سکوٗن کرُکھ عطا، مٹھاس کرُکھ عطا، رٕژر کرُکھ عطا، کامیٲبی تہٕ کامرٲنی کرُکھ عطا۔ أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم سائر المسلمين، ما قلت صحيحا فمن الله، وما أخطأت فهو مني ومن الشيطان الرجيم.